Soi Flavien Escriche, soi fustièr per Roergue, al costat de Vilafranca de Roergue, dempuèi tres ans a mon compte, e après quatre ans d'aprentissatge a Tolosa, aquò de Companhon, a la Federacion Companhonica. Es un mestièr que a besonh de tas mans e de ton cap, de soscar tant que de far de causas concrètas, e puèi cada ser as un resultat a veire, e aquò es pro agradiu. I a tot plen de païses que usan aquel biais de far. Après, aquí, malurosament, es un pauc oblidat. Mès se'n torna, i a tot plen de joves que vòlon aprene a far atal, perque aquel biais de far, se vòs, pòdes trabalhar ont vòs, amb çò que vòs, i arribas. Çò es lo VTT de la charpenta. Aquela etapa es lo linhatge, que fas de linhas sul boès, que vas trabalhar a partir d'aquelas linhas. Es un biais de far que se fa dempuèi de sègles. Se ditz en bois de brin perque gardam la forma de l'aure naturala. Donc, se l'aure vira e es torçut, anam gardar aquel biais per pas aténher lo fial de l'aure. E donc es pus solid e ten mai longtemps. Donc fa pas de bruch, es agradiu e plan de trabalhar amb los aucèls que piòlan. E i a aquel costat de boès torçut que m'agrada, puslèu que de far quicòm de plan ret e que sortís d'una machina que còsta un mièg milion. Aquí i a la man de l'òme e lo mestièr d'artesan tròba sa plaça per ieu, aquí. Lo monde crei que sèm sul teulat al solelh coma los claupèirs, e nautres non, sèm dins la cava d'aquí a l'ombra. Donc, l'idèia èra de pausar de potèrs per téner tot aquò, puslèu que de cambiar la fusta entièra, que fa una saume pro bèla e que, bon, val mai, enfin, m'agrada mai de cambiar tot simplament qualque causa, tant que ten atal, i a res a tornar far. I es, pòt téner encara un sègle, benlèu, donc de far de consolidacion puslèu que de tot cambiar.